بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم سنگت آک، براہوئی ٹی وی ٹی سکندر براہوئی نا کنڈا سلام قبول مرے۔ اینو اسہ پوسکنو پروگرام اسے تو حاضر اٹ۔ دا بھاز دلچسپ پروگرام اسے۔ ننا سنگت سے، ڈاکٹر میر دوست صاحب ءِ، ڈاکٹر صاحب پندرانی سے براہوئی تیٹی۔ ڈاکٹر صاحب پی ایچ ڈی کرینے انٹرپرینورشپ اینڈ انوویشن مینجمنٹ تھائی لینڈ آن کرینے، اور دا اسہ بھاز اہم پی ایچ ڈی سے۔ ای داڑا بھاز ہیت کپرو، ڈاکٹر صاحب تینٹ ہیت کرو کہ دانا انت اہمیت ءِ، دا تازہ دنیا ٹی، دا وخت آ ہرا دنیا ٹی تبدیلی بریرہ، دا وخت آ ہرا دنیا ٹی پوسکنا روزگار نا ذریعہ مونی بننگ ٹی ہمو حوالہ۔ ڈاکٹر صاحب اسسٹنٹ پروفیسر ہم ارے، ہیڈ آف ڈپارٹمنٹ ارے مینجمنٹ سائنس، ڈائریکٹر اوریک لسبیلا یونیورسٹی۔ ڈاکٹر صاحب، ای دا تو ہیت آتے بنفیٹ، لیکن ولدا نم جوان کہ تینا تعارف ءِ کرفبو، تاکہ۔ مالو آ بھاز منت وار آ دا سکندر۔ تو ای داڑے 2009 آن کاریم کننگ ٹی، 2009 آن شروع کریٹ ایز اے لیکچرر، اور 2011، that was September 1st, I moved to AIT Thailand، اوڑے ایم ایس پی کریٹ اور پی ایچ ڈی کریٹ، انٹرپرینیورشپ اینڈ انوویشن مینجمنٹ ٹی۔ اونا پد کہ ارے مختلف ممالک آتے چرینگاٹ اور ریسرچ پیپر تینا پریزنٹ کریٹ، اور ای گلوبل انٹرپرینیورشپ بوٹ کیمپ نا کنٹری ڈائریکٹر بھی اریٹ۔ That means کہ ای گلوبلی کاوہ، موٹیویشنل اسپیکر اس بھی اریٹ اور کہ مینٹرنگ کیوہ انٹرپرینیور آتے گلوبلی، اور وزٹنگ فیکلٹی بھی اریٹ انڈس یونیورسٹی کراچی ٹی ویکینڈ نا تہ خوانفیوہ۔ تو برینہ نما ہرا کوشچن ءِ کہ آنٹرپرینیورشپ نا ذریعہ، بیسیکلی ہر گورنمنٹ، اگر نم امریکہ ءِ ہلبو، امریکہ نا میجورٹی بندغ آک کہ ارے، اوفتا جند ئنا بزنس ءِ۔ جند ئنا بزنس meaning you will fit into the definition of entrepreneur. تو آنٹرپرینیور بزنس ٹی بننگ ٹی او، اینو نم امریکہ نا اکنامی ءِ ہلبو، دنیا نا لیڈنگ اکنامی ءِ، ٹیکنالوجی ءِ ہلبو، دنیا نا لیڈنگ ٹیکنالوجی ءِ، اور نالج ہلبو، دنیا نا نمبر ون کہ ارے نالج بیسڈ ءِ۔ تو ہندانا اہمیت ءِ ہننگ نا انت ٹی کہ ارے، ایچ ای سی انکریج کرے کہ زیادہ سے زیادہ نن تو پی ایچ ڈی مرین آنٹرپرینیورشپ ٹی، اور زیادہ سے زیادہ نن تینا اسٹوڈنٹ آتے ہندا خوانفن کہ بھائی گورنمنٹ ہر گریجویٹ ءِ اکوموڈیٹ کننگ کپک جاب اکن۔ ڈیولپڈ اکنامک مرے یا ڈیولپنگ اکنامک مرے، کا کوئی بھی دنیا ٹی ملک کہ ارے، تینٹ جاب پرووائڈ کپک، کننگ کپک گڈ آ کہ ارے گریجویٹ آتے۔ ایون رفلی نن تو 30 لاکھ ہر سال گریجویٹ پیش تننگ ٹی ءِ، 30 لاکھ گریجویٹ پیش تننگرہ، او 30 لاکھ ننا انڈسٹری اکوموڈیٹ کننگ کپک۔ اگر نمو پی آئی اے سیچوریٹ مسنے، 93,000 امپلائیز نن تو تخوکو، اسٹیل مل بھلا مل ءِ، اوٹی بھی سیچوریٹڈ ءِ، اوور امپلائمنٹ ءِ۔ تو ہندادے مد نظر تخنگ ٹی نن آنٹرپرینیورشپ ءِ چناتے خوانفنہ، اینو ہرا پروگرام ءِ خنارے فوڈ فیئر نا، کہ اسٹوڈنٹ آتے مچہ بھاز نن ہندنو ماحول اس، ایٹماسفیئر اس ایتن ہرادے نن انگریزی پارہ کہ آنٹرپرینیور مائنڈ سیٹ، اوفتا دماغ ءِ جوڑ کین کہ بھئی نم تینا بزنس اسٹارٹ کننگ کیرے۔ ضروری اف کہ بزنس کہ نم ملین ڈالر بریک۔ اسہ کتاب اسے، 100 اسٹارٹ اپ نا بناٹے، او پائے کہ ای اسہ ڈالر آن ہندنو بزنس اسٹارٹ کرے، اینو ملینئر ءُ۔ براہوئی سماج، نم تینٹ براہوئی ارے ماشاءاللہ، انت خنوک؟ گڑا کاروباری سماج اس ارے یا دا اسکان متکنا روایتی سماج ءِ، اوٹی انت تبدیلی نا ضرورت ءِ، انت نم پاننگ خواہرے؟ بیسیکلی ننا کہ ارے اگر نن ہسٹوریکل تخن نا تو ننا فیملی تیٹی ڈیپینڈنسی زیادہ مسنے، مطلب کہ ارے نم کہ ارے باوہ نا پراپرٹی آ ہُررے، باوہ باوہ نا پراپرٹی آ ہُرا، ہندافتا ہُننگ ہُننگ نا کہ ارے کلچرلی بھاز اسہ ایلو نا انتا ڈیپینڈ کرہ۔ داسہ کرے دنیا ٹی ڈائنامکس آک چینج مننگ ٹی ءُ، خوانوکا بندغ آک بننگ ٹی ءُ، آنٹرپرینیورشپ ٹی کہ ارے براہوئی تا بھاز داسہ کنٹریبیوشن مننگ ٹی ءِ۔ براہوئی ایہن اگر نن کلچرلی ہُرن کہ اگر آنٹرپرینیور نا نن میننگ ڈیفینیشن ءِ پان، ہمو بندغ ہرا رسک ہرفے۔ صحیح۔ اور نن ہندا خنانٹ کہ دا براہوئی بلوچ آتیٹی رسک ٹیکنگ فیکٹر بھاز ءِ۔ اچھا۔ داسہ کرے ننے صرف ہمو بندغ آتے پٹوئی ءِ، ہمو بندغ آتیا کاریم کروئی ءِ، ہرا پیسہ نا رسک ءِ ہرفنگ کننگ کیرہ۔ اور تینا بزنس اسٹارٹ کننگ کیرہ۔ مختلف اسٹوڈنٹ آتو داڑے براہوئی بھاز خوانرہ، تو مختلف اسٹوڈنٹ آتو ننا انٹریکشن کنا مریک، ای تو دا روزانہ 4 بجہ اسکان تو ای داڑے تولوکو، تو ہندنو ہندنو جوانو آئیڈیا ارے، ای تو دا مچی کرے نا، دافتے ننے مچہ اسہ پالش کروئی ءِ، ننے دافتے اسہ مچہ کسر اس رہا ڈیزائن اس کروئی ءِ۔ کروئی ءِ، اوفتے کرے پاروئی ءِ کہ انت بزنس اپرچونیٹی اریر، ہراڑے اریر انت انویسٹمنٹ۔ لیکن ڈاکٹر صاحب، کنا ذاتی تجربہ ءِ، بنوکاک ہم شاید اونا تصحیح کیر۔ عموماً ننا دیہاتی علاقہ تیٹی اسہ خلق ٹی 20 بندغ ءُ، تولوک ءُ، سہی آن کپا، بس ہچو سوچ اس اف کہ گڑاس کاریم اس کے۔ وخت وخت ہندن محسوس مریک سنگت آک کہ ارانا کاریم اس ہم مرون، ہمودے ہم نن کپرون، تولوکن کہ بھئی کھٹ اس ننا پنوکے یا گڑاسے سیدھا کروئی ہمودے کپرون۔ اچھا، کاروبار ٹی دادے ای زیادہ خنانٹ براہوئی تے ٹرانسپورٹ، ٹرانسپورٹ ٹی براہوئی اریر، کوئٹہ نا براہوئی کو، خضدار نا سنگت آکو۔ ایلو ہرا ٹرانسپورٹ علاوہ ہرا ہرا میدان بلوچستان نا نسبت ٹی یا سندھ نا نسبت ٹی نم سمجھرے، ہرا میدان ٹی براہوئی مونی بننگ کیک، اودے مونی کوشش کننگ بایدے؟ اگر اپرچونیٹیز آتے، مواقع تے ہرن تو نن تینا کرے آئیڈینٹیفائی کین۔ داسہ ننے اگر براہوئی تیٹی نن بزنس آئیڈیاز کرے یا آنٹرپرینور آئیڈیاز، ایگریکلچر ٹی ننے بھاز ءُ۔ اچھا۔ ایگریکلچر سیکٹر ٹی کرے، نم اگر ویلیو ایڈڈ، اسہ ٹرم اسے، ویلیو ایڈڈ پروڈکٹ جوڑ کبو، نم چاول نا ہنداخہ کاشت ءِ کننگ ٹی ارے، چاول نا کرے کاسٹ زیادہ تمک نمے، پروڈکٹیوٹی کرے، ییلڈ تے کم مننگ ٹی ءِ، اور نما کرے پرافٹیبلٹی بھی کم مننگ ٹی ءِ۔ نم اوٹی ہندنو میوہ، ہندنو فروٹ، ہندنو گڑا کرے نم کبو، کاشت کبو کہ ہمونا زیہا نمے فائدہ زیادہ برے۔ نم تینا ڈغاتے بھی خراب کریرے، نمے آؤٹ ڈور بننگ ٹی افک، ہرا گڑا ٹی نن جوانون ہمودے کننگ ٹی افن۔ نن زراعت ٹی جوانون، لائیو اسٹاک ہندنو داسہ بزنس ءِ کہ آنیسٹلی خوانوکا بندغ آک کننگ ٹی اتہ، مگر دیہاتی بندغ الا تا انتئے کہ او تپک کہ انت داسہ انت ہرا ہرا جانور ننے مال مویشی مال مویشی تخوئی ءِ۔ نن تو کرے اوڑان علاوہ، ٹرانسپورٹ آن علاوہ نن تو خاص کر کے اگر نن دا بیلٹ ءِ ہرن تینا بلوچستان نا، نن تو کرے کھجور ہرادے نن کرے اونا بھلو بزنس اس مننگ کیک۔ نن تو کرے ایون اگر نم خضدار ٹی پابو، آلموسٹ کرے بلوچستان ٹی 90 پرسینٹ کرے ٹائلس نا ہرا پتھر خل پیشتنگک، خضدار آن پیشتنگک، نن اودے ویلیو ایڈڈ کپنہ۔ نن اودے صرف اینگان ٹرک آن ہتینہ برینہ، ہرفینہ برینہ، مزدوری نن کینہ یا تہ 2 لکھ 3 لکھ آ بہا کینہ تہ ہمو بندغ ہمو گڑا غان 10 12 لاکھ روپے جوڑ کیک۔ ڈاکٹر صاحب، ویلیو ایڈیشن نا مطلب ہندادے کہ اسہ گڑائے مچہ پین زیبا جوڑ کننگ، مچہ اوٹی تبدیلی ہتنگ، تاکہ مچہ کشیدہ کاری ننا اسہ بھلو زیور اسے۔ اودے امر مخنرے۔ ننا نیاڑی تیٹی ہنداخسو اسکلس اسے، ہنداخسو ٹیلنٹ اسے، 2015 ٹی آن دا ریکارڈ ہیت اسے، 2015 ٹی ایگزیبیشن مسک دبئی ٹی۔ دا کہ ارے ہندا براہوئی بلوچی آ پچا کہ ارے فرسٹ پوزیشن افیر۔ اچھا۔ دا ننا ہندا کشیدہ کاری ہنداخہ زیبا ءِ کہ یقین کبو دا کہ ارے اگر دادے نن پروموٹ کین تنا، ہرا نن تو چھوٹ یا موچڑی نا انت ارے ڈفرنٹ ءُ نن تو ہاں، اسٹائل اسٹائل ڈیزائن۔ اگر نن ہندادے پروموٹ کین، ای پاپرہ کہ نم دنیا نا عظیم ٹیکنالوجی ہتبو گڑا آنٹرپرینیور ءِ۔ ہمو ٹیکنالوجی ءِ، ہمو بزنس آئیڈیا ہتبو ہراٹی نم تینٹ کہ ارے زبر ارے، تینٹ چارے تہ۔ ہندا کانسیپٹ نا زیہا اسہ پروفیسر اسے ڈارڈن بزنس اسکول، یونیورسٹی آف جارجیا ٹی، پروفیسر سارا ساراسوتی ءِ۔ سارا ساراسوتی پائک کہ نم بزنس ٹی تینا ہرا گڑا تیٹی نم چارے، ہرا تیٹی نم کہ ارے، ہندا پارے کہ دا گڑا ای چاوہ، ہندا گڑا ءِ کبو۔ ہندا اف کہ ایلو بندغ کننگ ٹی ءِ تہ ای کیو تہ۔ نن انتئے کہ پدی ان ایلو بندغ کننگ ٹی ءِ تہ ای ہم کیو تہ، حالانکہ ہرا گڑا کنے بریک ای اودے کیو، ای اوڑان زیادہ کرے ارننگ کننگ کیوہ۔ تو نن تو کشیدہ کاری، ایمبرائڈری بھاز جوانو اسکلس اسے، اگر نن تینا ہندافتا حسابا نن تینا نیاڑی تے کہ ارے زیادہ پروموٹ کننگ کینہ۔ ای پاوہ نرینہ تو تینا روزگار ءِ کننگ کیک، اودے مواقع ویسے بھی ارے۔ اگر نن تینا نیاڑی تے پروموٹ اگر کننگ نا، واقعی است اٹ کننگ نا انت کینہ، اوفتے نن صرف اوفتے اسہ پلیٹ فارم اس ایتن، ہندا پروڈکٹ ویلیو ایڈڈ پروڈکٹ ءِ دنیا نا۔ صحیح، صحیح۔ اگر نم بو کہ اگر برائٹ نا نم جوڑا ءِ ہلیرے، ہرا کہ ارے انت پارہ براہوئی ٹی ادا برامی آ۔ لاکھ ڈیڑھ لاکھ آ ہمو جوڑا بریک، حالانکہ مشین اٹ اودے خلکنو۔ اگر نم دادے دو اٹ جوڑ کبو، دا نما 2 لکھ روپے نا گڑا ءِ، نم 70 80 ہزار۔ ڈاکٹر صاحب، بالکل نم صحیح پارے، لیکن اسہ عام ءُ براہوئی نیاڑی اس مرے یا نرینہ اس، او پائک دے کنے کسر ملپک، ای داڑے گڑاس جوڑ کیوہ، بریک مڈل مین کنے آن ہلیک کائک تہ، بھاز کم قیمت اٹ او کائک بہا کیک تہ۔ امر کہ دا مڈل مین ءِ امر ختم کننگ ءِ، براہوئی کاروبار ءِ تینٹ مونی ہتے، اوڑکہ انت کمپنیز لانچ کے، انت طریقہ کار اوڑنا انت ءِ؟ اونا انت؟ اور نا مڈل مین نا کانسیپٹ ختم مننگ بھی کیک، اور مڈل مین نا کانسیپٹ جوان بھی ارے، ڈیپینڈ کیک کہ نا انت اسٹریٹجی سے بزنس نا۔ ڈیپینڈ کیک کہ نا پروڈکٹ کہ ارے سیل دیرے مریک۔ اگر نی پاسہ کہ ای تینا پروڈکٹ ءِ تینٹ سیل کننگ کیوہ، نی آؤٹ لیٹ اس ملا۔ اور اگین پروفیسر سارا ساراسوتی پائک کہ کبھی بھی کمپٹیشن کپبو، کوآپریشن کبو۔ صحیح۔ نما پروڈکٹ ءِ نم پین اسہ ہمو سیم ہی لیول نا بزنس والا بندغ تو نم کولیبریٹ کبو۔ صحیح۔ نم تینا پروڈکٹ ءِ تخبو، نم پابو کہ 5 10 پرسنٹ نا ءِ، باقی کنا گڑا بہا مسر، او گڑا تے کنے آ کبو۔ شو روم بھلو جوانو اسہ کانسیپٹ اسے۔ اچھا، ولدا سوال ءِ حالانکہ کافی جوانو نم ٹپ تسرے، ولدا کانا کلچر آ، چونکہ کلچر نا اینو پگہ ہیت کننگ ٹی ءِ، کلچر ڈے منائفرہ، براہوئی نا کلچرل گراہک ہرا اریر، داسہ مچٹ ویژولائز کبو اسٹ تو بھرت نا پین انت انت ہمے کلچرل گراہک تا نن بزنس کننگ کینہ، ہرافتے مونی دننگ کینہ؟ اور جیسے کہ نن پارین کہ اسٹ تو نما ایمبرائڈری ارے، ایلو کہ ارے کلچرل حوالے آ ننا اسہ رچ ءُ کلچر اسے، اگر ہندا کلچر ءِ تینا ایون شادی بیاہ نا بھلو بزنس کہ ارے، دانا زیہا بھی بھلو اسہ انت اس مننگ ٹی ارے، ہراڑے نم کیٹرنگ سروسز ایترے۔ صحیح۔ اگر نم ہمودے براہوئی کلچر وڑا کیٹر کبو، اگر پروموٹ کبو تہ، تو نن اگر ہندا کیٹرنگ سروس ٹی ہندا بزنس ءِ اگر نن اڈاپٹ کین، اسہ تینا اچھا۔ پہچان کرفین یا کیفیٹیریا ہندنو ملین ہرا ننا کہ ارے کلچر ءِ ریپرزینٹ کیرہ، یا ہندنو چنکو چنکو سینٹر جوڑ کین ہراڑے ننا کلچرل گڑاتے بندغ آک ہرسی کیر اور ننا کلچر ءِ کہ ارے سرپند مریر اور ہندا کلچر کہ ارے زیادہ امپروو مرے۔ ڈاکٹر صاحب، اسہ ذاتی سوال اس، عموماً ننے براہوئی تے ہندا پارہ کہ با نمے تو ماشاءاللہ عقل اف، سندھ ٹی عموماً نن ہندا ہیت آتے بننہ۔ تو ڈاکٹر صاحب، دا بالکل دا الٹ مسے نا، نم تو ماشاءاللہ زبردست ءُ اسہ اہم پوزیشن اسے، اہم عہدہ حاصل کرے، دا امر مس؟ امر اسہ غریب انگا پد تموکا براہوئی داڑے امر سر مس؟ کل آن مالو تو ظاہر ہے دا ننا کریڈٹ والدین ءِ کائک۔ تو ای چنک اسٹ ای تینا والدین تو کاریم کرینو، ڈغار تیانو کہ عام ماشاءاللہ۔ بزگر کل کرینو، کل ایون، کرینو۔ ایون یونیورسٹی آ ہناٹ بھی کریٹ تو کنا کرے باوہ کنے پش کرسی ہناکہ کہ بھئی خوانبو۔ واہ۔ اور ننا بھی ہندا ایمبیشن مسک، ولدا کہ ارے انت پارہ کہ ہرا ٹائما کہ ارے نم اسہ گڑاس کننگ نا خواہش کیرے، پولو کائلو نا اسہ کتاب اسے، الکیمسٹ، ہاں۔ اور کہ ارے پیج نمبر 42 آ لکھے کہ when you desire to achieve something, the whole universe conspires to help you to achieve it۔ واہ۔ نی اگر تینا نے اگر ایمان ءِ یا تینا نے اسہ کرے ارادہ پختہ ءُ، بندغ آک کوشش کرور کہ تورر نے، پر ہمو تورنگ ٹی نا کاروان ہنسینو اور مضبوط مرسینو۔ اسہ ارادہ اس نم کریرے، مچا دنیا دا نیچر ءِ، مچا دنیا کہ ارے نما سپورٹ ٹی برورے۔ ظاہر طور نم محسوس کرورے کہ دا نما مخالفت مننگ ءِ، لیکن دا قدرتی سسٹم نا اور مچا دنیا، مچا طاقت آک دنیا نا نما اور ای دانا کریڈٹ ءِ کہ ارے تینا کرٹک آتے تیوہ، ہرا بندغ آک کنے آ مخار، مطلب ہرا نمے آ کرے ٹوک خلکرہ یا واہ۔ دا اینو یونیورسٹی آ خوانو، دا علی دوست نا مار ءِ، بھئی تینا بزگری کبو، تینا ہمو ڈغار ارے نمے ختم کرورے تا۔ ایون باوہ کنا بھاز کوشش کرے کہ کوئی سی ایس ایس آفیسر اس مرے، مگر کنا تینا سی ایس ایس ٹی شوق افک۔ کنے اسہ مہا پروش اس پارینے کہ power tends to corrupt and absolute power corrupts absolutely۔ تو کنے سی ایس ایس نا ای گڑا کوئٹ کریٹ کہ پائٹ سی ایس ایس کنے کروئی اف، اگر کنے کنٹریبیوٹ کروئی ءِ تو I love to teach, I am born as a teacher, I am passionate teacher۔ اور کہ ارے ای تینا گلوبلی دنیا ٹی کاوہ، ای تینا لیکچر تے ایتیوہ اور تینے آ ای بھاز اخہ ملک آتے ٹی ڈاکٹر صاحب ہنانو ارے؟ رفلی 15، 15 ماشاءاللہ۔ ملک اس۔ اینو دنیا ٹی اونا گلوبل ولیج پانہ ہندادے کہ اینو باؤنڈری ختم ءِ۔ صحیح۔ Nobody asks you کہ you براہوئی، بلوچ، پشتو، سندھی، everybody asks you who you are۔ صحیح۔ And what's your contribution, basically? They never think of you۔ ہاں۔ نن داڑے بھاز، بھاز سینٹرک مرینہ۔ تو براہوئی آ بندغ آتے ٹی بھاز پوٹینشل ارے، ہندنو پوٹینشل ارے ٹی تا صرف ننے اوفتے آئیڈینٹیفائی کروئی ءِ، مچہ پٹوئی ءِ، پاپسہ کہ سیلہ غان کہ ارے، ہندا خوار ٹی خلنگور کہ خبر تمو کہ انت جوڑ مننگ ٹی۔ تو ہندانا کرے نن کوشش کننگ ٹی ان کہ ہندا ننا ہرا براہوئی بلوچ آک اوفتے زیادہ نن سپورٹ کین۔ انتئے کہ ننے یعنی کلچرلی ہندا پاننگانے، دخن سندھ ٹی پارہ، اللہ با بروہی۔ ہاں۔ تو زبان آف اینو پانہ براہوئی بھلو بھلو عہدہ تیا تولوکو اور کسے کہ ارے ہندانا فی الحال تو خبر افک مگر جوانو کنٹریبیوشن اسے تا۔ آخر ٹی انت کلہو تننگ ارے براہوئی نوجوان آتے انت پارو کہ امر مونی بریر، انت کیر اوفک تاکہ دا اوفتا پن مرے، اوفک گڑاس کیر نشان تیتر۔ ارا صرف سجیشن طور تا کہ تینٹ ہندا گڑاتے خوانانٹ اور ہندا گڑاتے کہ ارے ای پریکٹس بھی کیوہ۔ اسٹ انگریزی ٹی پارہ کہ تھنک بگ۔ واہ۔ نما سوچ بھلن مرے۔ تھنک گلوبلی، ایکٹ لوکلی۔ نم کبھی بھی ہندا پدی ہوپبو کہ ای ہرا بیک گراؤنڈ آٹوٹ یا کنا باوہ انت کرینے، نم ہندافتے کرے تینا اسٹرینتھ ہلبو، ای تینا کرے کمزوری تے کوشش کرینٹ کہ اسٹرینتھ ٹی کنورٹ کیو اور مونی ببو اور نم ڈریم بگ، ہنو خواب ہبو، ہنو تغ ہبو کہ ہموفتے صوب نا بش مبو، گڑا اوفتے کرے امپلیمنٹ کننگ اور اوفتے اچیو کننگ نا کوشش ٹی لگبو۔ فرسٹ ون تو اسکہ تھنک بگ، سیکنڈ ون بھاز امپورٹنٹ ءِ، that is focus۔ واہ۔ تینا مقصد آن کبھی بھی دانگ اینگ مفبو۔ Try, try and try۔ اور ہندا گڑا ءِ فوکس کریرہ کہ نمے انت گڑاس مروئی ءِ دنیا ٹی، مگر انت گڑاس مبو، انت عہدہ غا ہنبو، تینا اصلیت ءِ گیرام کپبو، تینا مخلوق ءِ گیرام کپبو، تینا غریب آتے گیرام کپبو، تینا گدان آتے گیرام کپبو۔ اور کوشش نما مرے کہ ارا گڑا نا کرے نم پروٹیکشن ضرور کبو، اسہ انوائرمنٹ نا پروٹیکشن کبو، ایلو کہ ارے معاشرہ ءِ صاف ستھرا تخبو اور اخہ ہیلپ کننگ کیرے تینا بندغ آتا کبو، کل بندغ نا ہیلپ ءِ کبو، ہیلپ کرسی کارے، خدا نما ہیلپ ءِ کرسی کیک، ہندن کاروان چلینگسی کیک اور ہیتاک ہندن چلینگرہ۔ بھاز مہربانی ڈاکٹر صاحب، بھاز زبردست نما ہیت آ تو سنگت آک بنگرے ڈاکٹر صاحب نا ہیت آتا، یقیناً کہ ننا نوجوان آتے ٹی اسہ پوسکنو جذبہ ئس پیدا مرو دا ہیت آتا، اور ننے یقین ءِ کہ ننا نوجوان آ، ننا ورناک مونی برور، علم نا پڑا تو کنے امید ءِ کہ دا پروگرام نمے خوش بس۔ لسبیلہ یونیورسٹی ٹی دا پروگرام ءِ ارینج کننگ ٹی، دا پروگرام ٹی کنے کمک کننگ ٹی ابرار برکت صاحب ہرا کہ ارے ننا براہوئی ٹی وی نا نمائندہ ءِ، اور ریاض لہڑی صاحب دا بھاز مدد کرینو، ہموفتا مدد اٹ دا پروگرام مسنے، اوفتا بھی شکریہ ادا کیوہ۔ اوڑتو اوار ای اجازت خواہوہ، انشاءاللہ بروکا پروگرام آ ولدا ملاقات مرو۔ بھاز مہربانی۔